Peureulée, dumpeue peureulée. Tapi nyang leubeh that peureulée iéleumé. Pakon iéleumé nyang leubeh peureulée? Ureuëng di meuseudeukah lagée lôn tuan peugah bunoe, di sie keureubeuen. Ureuëng meuseudeukah na ureuëng peugah meuseujid, jijok seumangat. Pakon? Kareuna itupeue nan pahala le. Man pat itupeue pahala le? Hai kareuna iéleumé. Ka geupeugah lé gurée, ka geupeugah lé ureuëng syiek, pahala meuseudeukah le. Iéleumé. Maka bil ilmi hayatul Islam. Deungon iéleumé udeb Islam. Hana roh harta, roh. Hana roh teunaga, roh. Cuma iéleumé le. Cuma mi dan ayah, iéleumé adak malem-malem geutanyoe, malem lagée malem Saidina Ali hana. Dumna malem Saidina Ali, ukoran geuakui lé Nabi. Geukheun lé Nabi, "Ana madinatul ilmi, lôn gudang iéleumé, wa Ali babuha, Ali pintoe iéleumé." Geuakui lé Nabi malem Saidina Ali. Teuma dumna malem, lheueh Nabi Saidina Ali aju. Nyan saáh nyan awak kaum Khawarij cukup cemburu watée geukheun lé Nabi, "Ana madinatul ilmi wa Ali babuha." Beungéh awak kaum Khawarij, ineuk jak dobat Saidina Ali. Ipeusapat droe tokoh-tokoh Khawarij 10 droe jak tanyong bak Saidina Ali saboh macam, yaitu iéleumé. Meunyoe geujaweueb lé Saidina Ali iéleumé nyan, soe gét iéleumé ngon harta, 10 droe awak tanyong, saban peurtanyaan, saban jawaban harôh beda alasan. Teujak sidroe tanyong, "Hai Ali, soe gét iéleumé?" Nyoe hana lôn peugah bandum, kareuna watée cuma lôn peugah keu cuntoh sagai bacut. "Hai Ali, soe gét iéleumé ngon harta?" Geujaweueb Saidina Ali, "Gét iéleumé." Peue alasan? Iéleumé pusaka bak Nabi, harta pusaka bak Fir'aun, harta pusaka bak Karun. Sehingga 10 boh peurtanyaan, soe gét iéleumé ngon harta, Saidina Ali bandum geujaweueb, leubeh gét iéleumé. Leubeh gét iéleumé daripada harta. 10 droe ureuëng teumanyong ata sot itanyong, lagée sot geujaweueb. Alasan ban 10 beda. Sehingga 10 droe kaum Khawarij mumat jaroe langsong ngon Saidina Ali tamong Islam. Geukheun lé Ali, "Andai kata udeb lôn meu-20 thon treuk, keumudian dalam lawök 20 thon treuk na ureuëng jak teumanyong bak lôn teuntang masalah iéleumé, na teukeudi ureuëng 20 ribée jak teumanyong, 20 ribée droe jak teumanyong teuntang ata sot, akan lôn tuan jaweueb lagée sot dan alasan lôn beubeda-beda." Memang ék geubri peunjelasan, nyan dum malem Saidina Ali. Hana bak geutanyoe. Tapi mi dan ayah, dum nan malem Saidina Ali, Saidina Ali peureunah geukheun, "Ana abdu man allamani harfan." Lôn lamiet teuhadap ureuëng nyang peureunah didik lôn walau saboh huruf. Peue makna lamiet? Insya'a ba'a wa insya'a ataka. Meunyoe na peureulée ineuk peumeurdeka, peumeurdeka. Meunyoe hana peureulée meurdeka, ineuk hana péng, ipeubloe lôn siab lôn teurimong. Nyan Saidina Ali. Meunyoe jih ineuk peumeurdeka lôn, silakan peumeurdeka. Meunyoe jih ineuk peubloe lôn, silakan peubloe. Kheun Saidina Ali. Dan peureunah Saidina Ali. Dum nan malem na iéleumé nyang hana bak geuhnyan. Putra nyang hana bak Ali. Meunyoe huköm putôh bak Saidina Ali. Tapi nyang Ali nyang hana geutuoh tanda-tanda asèe watée balek. Asèe watée balek, geutanyong rata teungku geutanyong hana geutuoh. Watée geujak tanyong-tanyong, meuteumé sidroe Yahudi nyang cukup tuha. Bak Yahudi nyan geuteumeung iéleumé tanda-tanda asèe balek. Tanyong bak Yahudi nyan, "Hai Yahudi hai, asèe watée balek pat tanda? Meunyoe kamoe manusia, tanyoe manusia na tanda balek. Meunyoe kon ngon meulumpoe, ngon troh umu 15 thon, asèe watée balek pat tanda?" Peugah lé Yahudi, "Hai Ali, asèe watée balek, itoh iék nyang ka ijungkat pha siblah. Nyan tanda asèe balek. Watée nyan, mi dan ayah, nyan tok geutanyong bak Yahudi nyan lé Saidina Ali. Geuhoreumat Yahudi nyan habéh-habésan. Bak saboh uroe Yahudi nyan jijak ngon tapak. Saidina Ali geujak ngon unta. Deuh geukalon lé Saidina Ali, Yahudi jak ngon tapak, geutron Saidina Ali ateueh unta. Tanyong lé ureuëng, "Hai Ali, pakon hana neuduek lé ateueh unta?" "Hanjeuet lôn duek di ateueh unta, gurée lôn ipat keuh." "Pat Ali gurée droeneuh?" "Éh, nyang jak nyang tuha jih." "Hai Ali, nyan Yahudi." "Adak Yahudi pih gurée lôn." "Man pajan neujak beuet bak Yahudi droeneuh?" "Na lôn beuet, tapi kon kitab lôn mè." Asèe balek, ban saboh nyan lôn tanyong hana soe teupeue. Nyang keu jih nyang tukang peugah tanda asèe balek. Geuhargai lé Saidina Ali keupada gurée, keupada Yahudi. Nyan ateueh Honda meunyoe seurah tanyoe, geutron Honda, geuhu. Nyan Yahudi geuhoreumat gurée. Saidina Ali geuhoreumat gurée, padahai gurée Yahudi. Dan geucok iéleumé kon iéleumé kitab, nyang keu iéleumé tanda asèe balek. Tanyoe uroe nyoe tabeuet bak gurée teuh, adak han troh 10 thon, 5 thon tabeuet. Mulai nyang lhèe ba tabeuet, sampoe jeuet taseumeubeuet kitab nyang na. Watée meurumpok gurée meusaleuem han roh tabi. Peulom lagèe Aba Bun peugah dayah uroe nyan, gurèe nyang tanyoe beuet bak gobnyan jameun, alèh ba tabeuet. Uroe nyoe gobnyan payah geubeuet bak tanyoe, tanyoe ka mahli taseumeubeuet, payah geubeuet bak tanyoe. Nyan cit hana takira gurèe lé teuh. Padahai lam agama, awai tanyoe meurunoe bak ureuëng nyan, walaupun dudoe ka malém tanyoe, nyan teutab gurèe. Bèk sampoe gurèe nyang teungku peutuha meunasah nyang seumeubeuet Quran tanyoe hana yum lé. Teutab nyan gurèe. Apalagi nyang tanyoe kadang tabeuet trok bak gobnyan trok hingga Bajuri tateumé beuet. Dudoe ka jeuet taseumeubeuet mahli. Keu soai jinoe ka malém tanyoe, hana masalah, tapi nyang beureukat teutab bak gurèe. Meunan cit guru-guru rumoh seukolah tanyoe nyang hana takira gurèe teuh. Beurjih watèe glah lhèe SD gobnyan guru tanyoe. Inoe tanyoe ka malém, geusuek bak ulèe gobnyan. Beurjih kulét, tarék kulét pruet tanyoe. Inoe gobnyan, tagitieng puyong gobnyan, tanyoe ka malém. Tanyoe meurunoe beurjih bak gobnyan, walaupun kon agama nyang geupeurunoe, teutab nyan gurèe. Apalagi nyang memang geupeurunoe iéleumé agama. Saidina Ali malém geuakui lé Nabi, tapi na saboh iéleumé nyang hana bak gobnyan. Nyan iéleumé pih kon iéleumé agama. Keumudian, geuteumé pih kon bak teungku, bak Yahudi, tapi geuhoreumat Yahudi. Nyan beujeuet keu ibarat, beujeuet keu cuntoh bak geutanyoe. Tanyoe paleng kureueng na tameurunoe bak imeum meunasah jameun gobnyan mat peutuha meunasah. Paleng kureueng na tameurunoe doa seumayang bak gobnyan sigoe rhun. Kitab hana tabeuet, Al-Quran hana tabeuet, na tameurunoe doa seumayang. Nyan gurèe teuh sampoe troh uroe akhirat. Nyan hana peuet talupakan. Lôn teuingat, mi dan ayah. Keu pribadi lôn teuingat. Meunyoe lôn seubeuna jih hana iéleumé lôn. Walaupun ka geukheun lé ureuëng nyoe Abu Barieh, karena aneuëk lôn ikheun Abu, ka keujeuet. Aneuëk lôn Abu ikheun keu lôn, ureuëng-ureuëng gampông kheun Abu, ka keujeuet. Dan umu pih ka layak, teuka tuha siangé, tapi meunyoe iéleumé hana layak. Meuteungku gohlom layak ikheun meunyoe iéleumé lôn. Teuma kareuna tanyoe Aceh, ureuëng mukat sira pih teungku. Ureuëng mukat sira kadang meugeubeuet tan teungku cit, teungku mukat sira. Cuma mi dan ayah, tok watèe lôn kaji-kaji, pat lôn muncul, sang nyang keu rot gurèe. Sabab ubena gurèe lôn hana teupeh peurasaan. Walaupun hana lôn khadam lagèe geuharab lam agama teuhadab gurèe, tapi sang lôn keuingat-ingat, mulai gurèe alèh ba sampoe trok bak gurèe di ateueh, hana peureunah teupeh peurasaan. Nyang keunan. Padahai meunyoe lôn uko keudroe lôn, iéleumé lôn, bék nyang takheun tingkat keumukiman Jeuremba. Hana, hana itu baik. Ma meunyoe hana, teungku hana iéleumé, keupeue neupeudong dayah? Karena na sigeue buah sit lé gurée watée woe talakée idin. Kheun abu keunirée, keunirée tanyoe inoe tinggai bagoe. Malem gureueng beuet Tanoh Mirah. Nyan woe u gampông neupeudong pesantren. Man abu han ék lôn seumeubeuet. Han ék neuseumeubeuet Bajuri, alèh ba ka ék seumeubeuet di Aceh, gohlom na pesantren alèh ba. Peudong droen pesantren alèh ba. Nyang keu dasar nyan lôn beuhe. Deungon iktikeuet lôn peudong balée beuet. Bila na troh ureuëng nyang hana jeuet, ya beuet bak lôn, lôn peubeuet ubé jeuet. Teukeudi troh ureuëng carông jih, lôn beuet bak ureuëng nyan. Nyan siab. Troh ureuëng ya beuet, keubeutulan ék peubeuet lôn, siab lôn beuet. Sabab na lôn deungoe lheueh nyoe pih lé kon. Watée lheueh geupeudong dayah, troh ureuëng jak beuet leubeh malem bak gobnyan. Geuolah gobnyan malam geubeudôh geutot dayah keudroe. Geucok keh geutot dayah, watée kareuna ureuëng jak beuet ka leubeh malem ureuëng jak beuet ngon gobnyan. Hai geupeubeuet lé. Cok keh geutot dayah. Nyan geupeudaleh tu. Keupeue jak tot dayah? Gobnyan nyang tot, gobnyan nyang peudaleh. Keupeue jak tot dayah? Padahai droe geutot. Kareuna ureuëng beuet murit nyang troh leubeh malem bak gobnyan. Cuma ilôn siab kon kareuna malem. Meunyoe troh ureuëng nyang leubeh malem bak lôn, lôn beuet bak ureuëng nyan. Meunyoe troh ureuëng nyang dimiyueb lôn lakée beuet, lôn peubeuet ubé. Dan nyang keudua keu alamat. Teuh tawoe tanyoe di dayah troh gampông na meuho saho, na alamat. Ka taboh nan balée pulan, teuh jak ngon ka meuho jak, nyan saja. Tapi lôn hana pernah lupa keu gurée, walaupun gurée nyan teumpat lôn beuet alèh ba. Mungken deungon nyan. Hana pernah lôn lupa pada gurée-gurée, peue nyang seumeubeuet rayeuk, peue nyang seumeubeuet ubit. Teumasok meunyoe inoe u Jeuremba, teumasok gurée lôn kadang hana neupatéh. Nyan Pak Baka Didoh, Pak Baka seumeubeuet Blamalu, nyang guru Blamalu, nyan gurée lôn. Meupajan beuet, watée nyang geubeuet-beuet inan beurjih na geupeubeuet kitab Aumé kamoe. Na sigoe watée nyan nang Anwar Tangsi, nyan teumasok na rhot beuet bak gobnyan. Man na jeuet nangku, jeuet hana, tapi ada hana jeuet na lôn beuet, nyan teutab gurée lôn. Meunyoe bak Teungku Rinti, si ka treb lôn beuet. Bak Abon ka gurée pimpinan dayah. Na gurée lôn nyang memang mungken meunyoe tapeugah bak ureuëng han ipatéh. Nyan Pak Baka Didoh lôn gurée lôn. Kon gurée sikula, gurée beuet. Watée awai gobnyan, awai gobnyan beuet. Peue nyang jeuet geupeubeuet jih kamoe pih. Beutôi ngon salah hana kamoe turi cit. Ka geupeugah lagée nyan, ka keu lagée nyan. Gampang nyan, nyan gurée lôn. Nyoe keuh mungken mi dan ayah. Kareuna lôn khadam gurée, mungken meusyeuhu lôn. Itulah beureunoe. Meunyoe rot iéleumé hana, nyang keu jeuet lôn tuan peugah, teungku-teungku nyang beureubahagia. Gurée beugét that. Bék sagai-sagai meuseureuek tutoe ngon gurée. Bék leupah-leupah su ngon gurée. Abuya Muda Wali dumna malem. Ilôh na lôn riwayat bak gurée-gurée tanyoe masa. Geubeuet bak saboh dayah lhée thon. Nyan teungku pimpinan dayah nyan payah beuet bak Abuya. Lhée thon geubeuet bak saboh dayah, Abuya Syekh Muda Wali, nyan pimpinan dayah nyan payah beuet bak Abuya. Keureuna ilham Allah Taala. Nyan dum hai Abuya. Abu Krueng Kalé, gurée Abuya. Watée Abuya Muda Wali geujak beuet u Arab, gurée Abuya Muda Wali uroe nyan di Arab, Syekh Maliki. Syekh Maliki nyan ka tuha, kitab Tuhfah ka geuhafai. Mata hana deuh sapeue lé, meunurot riwayat abu-abu tanyoe nyang leubeh awai. Watée geukalon tanyoe payah geusilak peuleupeuk mata, hana deuh. Nyan watée Abuya Muda Wali beuet di Arab. Geuyue baca kitab sigoe sapo, keumudian geuyue surah. Trok bak ureuëng laén le nyang khata, salah. Trok bak Abuya Muda Wali hana peureunah meusigoe khata, sabe sawab, beutôi. Watée geucok ijazah ideh, geukheun lé Syekh Maliki, "Keudeh u Aceh neucok ijazah droen bak Abu Krueng Kalé." Geuwoe geulakée ijazah bak Abu Krueng Kalé. Geuklik Abu Krueng Kalé, kareuna leubeh malem Abuya ngon geuh. Tapi apa ada malem Abuya, awai Abuya beuet bak Abu Krueng Kalé, teutab nyan gurée. Meunyoe iéleumé, peureunah teujadi peurdobatan 12 boh masalah. Ulama laén han ék geutangani, rab talo bandum. Buet Abuya nyang peuseuleusai. Teumasok ngon Syekh Hasbi Siddiq, nyan Wahabi, utak Wahabi. Teumasok kunut masalah jih, masalah talkin dan sebagainya. Nyan buet Abuya beutalo. Dum Abu Krueng Kalé, karab meukarat, kon ka meukarat, karab meukarat. Trok ngon Abuya tiga prek. Nyan dum malem. Dan malem Abuya, manyak that malem. Cuba neukali padum thon umu. Lahé thon 17, meuninggai thon 61. Lahé thon 17, meuninggai Abuya Muda Wali thon 61. Iéleumé Abuya teuseubar seuluruh Indonesia, kon seuluruh Aceh. Meunyoe di Aceh, iéleumé Abuya, dayah nyang na di Aceh, 95 persen nyan aneuëk murit Abuya dasar. Masok Samalanga, Blang Blahdeh, Tanoh Mirah, Abu Lueng Ie, Abu Lam Ateuk, nyan alumni Labuhan Haji bandum. Nyan timoh cabang-cabang nyan. Dumna iéleumé. Tapi mi dan ayah, ureuëng nyan hana teukabu. Saboh uroe, na gurée Abuya nyang laén, Syekh Labaidin, Abu Labaidin ureuëng Susoh Blang Pidie. Nyan gurée tarekat Abuya. Saboh uroe Abuya teungoh geugotong royong ngon murit Darussalam, jalan Blang Keujeren tamong u Darussalam. Troh Abu Labaidin. Na neuturi Abu Labaidin? Na neuturi Abu Labaidin? Hai, meulôn tan neuturi cit. Tapi walaupun hana taturi, ureuëng nyan tinggai seujarah. Sang meunyoe hana salah lôn tuan, arwah abon tanyoe Abon Manan meuteumé meurumpok ngon Abu Labaidin. Ngon Abuya hana teumé meurumpok. Abu Labaidin watée tutong Meukah, geucok ié geujak peuek u cong bak sukée Blang Pidie. Tanyong lé ureuëng, "Peue neupeugah Abu, Meukah ka tutong?" Meukah tutong, ipat Blang Pidie geujak peuek ié ateueh bak sukée. Nyan kheun lé ureuëng ka pungo. Teuwoe ureuëng i Meukah ipeugah, "Meukah tutong, tong na Abu tukang peuek ié deh." Ipat tanyoe tangieng, cong bak sukée peuek ié. Di ureuëng jéh, bak tutong nyan geupeuek ié lé Abu. Óh lheueh nyan ureuëng jak u haji, jak u haji jameun ngon kapai laôt. Buco kapai tamong ié, Abu teungoh geuseumeubeuet. Geutron Abu geucok tanoh, kaméng teungoh imeurot, geucok tanoh geutipék bak punggong kaméng. Tanyong lé ureuëng beuet, "Peue nyan Abu?" "Kapai ureuëng jak u haji buco." "Ma kapai buco, peue neujak timpék punggong kaméng?" Hana jaweueb lé. Teuh geuwoe ureuëng jak u haji geupeugah, "Di kamoe buco kapai, tong na Abu soe lhok-lhok, soe doe." Hanjeuet lé tamong ié. Nyoe pat geungieng lé ureuëng beuet, punggong kaméng geudoe lé Abu. Geungieng lé ureuëng ideh, kapai geudoe. Nyan meunyoe bak ureuëng inoe hana peue tapeugah, han ipatéh. Sabab di tanyoe tan na tanyong. Ulôn di ureuëng nyang peugah nyang bitan. Hai patéh. Keu soai hai patéh hom, hana masalah. Keuramat, tapeucaya beujeuet, han beujeuet, tapi na keuramat bèk. Bèk tapeugah that. Nyan saboh uroe Abu teungoh geuteurayong deungon murit, geujak Abu Labaidin. Geusuet seuruban Abuya geupeuduek. Geujak Abu Labaidin geuduek aju ateueh seuruban Abuya. Nyan murit teungoh teurayong, na catok bak jaroe, na parang bak jaroe, adak jeuet ngon catok nyan ipeuduek ateueh ulèe Abu Labaidin. Kareuna na Abuya na hai tijeuet. Tapi lam até cukôp keupeue jak geuduek seuruban Abuya. Dudoe watèe geuwéh Abu Labaidin, tanyong, "Soe Abuya nyan nyang geuduek seuruban droe?" "Nyan gurée lôn." Gurée tarekat. Nyang peureulée peugah, nyan ureuëng ka malém-malém, gurée geuhargai. Nyang keujeuet iéleumé beureukat. Geutanyoe watée malém hana lé. Kon malém beureukat tanyoe, peue malém nyoe kon? Antara hana ureuëng malém laén, dikheun tanyoe ureuëng malém. Lantaran hana abu laén, ka jeuet tanyoe keu abu. Sabab meunyoe peureulée keu iéleumé, nyan jak bak teumpat nyang le ulama. Meunyoe peureulée beurayeuk, nyan bak tan ulama jak tanyoe. Nyang meuseue tangieng lam Aceh nanggroe teuh sagoe teuh nyang tan teungku. Nyan nyang keunan jak tanyoe. Nyang kon jaroe ticong tapak-tapak tiléh. Tapi nyang keu peutimang bangai tanyoe. Ridak beuraya, seuruban beuraya, lam seuruban nyang ueh. Meunyoe tajak lam noe tanyoe, tingkat lam noe tajak duek tanyoe, nyan reutak lôn hana yum. Hana istilah reutak tanyoe abu jak kheun. Nyang ék seumeubeuet glah tujoh, nyan cukôp ramé lam gampông. Nyan lam noe. Meuseu hana guru-guru lam dayah, lam gampông dak cok, neubantu glah nyoe dah, na ureuëng bantu. Nyan meukai nan hana that jih, hana that muncul. Keu Aba Senawi, padahai laén na cit. Meunyoe inoe reutak-reutak kamoe kai keu abu. Karena hana laén. Meunyoe tajak keudeh pucôk Gumpang lom leubeh hayeue lom. Ka ulama cit. Ha, meunyoe mita rayeuk, jeuet jak bak teumpat-teumpat lagée nyan. Nyang keujeuet lôn, watée arwah Abon, Abon Manan, geuyue seumeubeuet kamoe nyoe u Blang, Blang Dalam Gumpang. Na geujak Teungku Syamsuddin sigoe ureuëng. Lôn meulawan, hana lôn tem jak, kon hana lôn tem jak, hana lôn taát keu gobnyan. Ideh Gumpang dak seumeubeuet, tanyoe iéleumé geulam na. Ideh hana ureuëng nyang leubeh rayeuk, tanyoe nyang rayeuk. Jak teugok teuma nyang meutanyoe meuhana teungoh peugah meutateuka-teuka lagée kheun Abu Langkawi. Nyoe han tajaweueb, tanyoe teungku teutajaweueb. Meutajaweueb laju, meunyoe keunong ka keuh keunong lagée ureuëng top lumbeng lam beureukaih ngom. Meunyoe meukrieb berarti ka keunong, hana meukrieb ka keuh hana keunong. Kheun Abu Langkawi lagée nyan, iéleumé bék neupakée iéleumé teuka-teuka. Meunyoe han jeuet, bék jaweueb. Bék tateuka, nyoe kuci jaweueb lé sigoe beutôi peue han. Meunyoe beutôi, alhamdulillah. Meunyoe salah, igrôp lam jeuruk gob. Tatungku peugah. Jadi, oleh karenanya, mi dan ayah, nyoe lôn tuan peusan, di sampéng tanyoe taikuti majelis taklim, kemudian tabeuet bak gurée tanyoe, di gurée meunurot droe. Ka geupeubeuet tanyoe. Tiga go tes Fatihah bak teungku. Yue tes. Karena meunyoe kamoe tes nyoe treuk han geujak lé jih. Droe keudroe yue tes. Baca Fatihah. Yue simak bak teungku. Kemudian mi dan ayah. Nyan gurée-gurée, teumasok gurée aneuëk. Tanyoe hana tabeuet bagaih nyan, tapi aneuëk tanyoe bagaih nyan ibeuet. Nyan gurée tanyoe cit. Pakon lôn tuan peugah meunan mi dan? Aneuëk geutanyoe beuban peubeuet ateueh droe teuh. Watée ka na teungku nyang geuseumeubeuet, nyan 50 persen ka geutanggong beuban tanyoe lé ureuëng seumeubeuet. 50 persen nyang jatah hak droe teuh ka geutanggong lé teungku. Watée ka tanggong lé teungku, ka phui tanyoe 50 persen. Tanyoe hana tabeuet bagaih nyan, tapi aneuëk teuh bagaih nyan tabeuet. Nyan teutab tahargai. Bék takheun, nyan kon gurée keu lôn hana kubeuet. Ma aneuëk droeneuh na ibeuet? Aneuëk ibeuet, jih gurée, lôn kon gurée. Bék meunan. Jasa geutanyoe keu gobnyan geupeubeuet aneuëk tanyoe ka mudah. Apalagi uroe nyoe mi dan ayah ka na peuraturan nyang saboh macam. Meunyoe jameun nyang that-that tanyoe beuet nyoe, meunyoe batat jeuet geuseupôt lé teungku bak rueng. Na istilah tanyoe, meunyoe ka geupoh teungku, han tutong lé ngon apui neuraka. Nyan jameun. Uroe nyoe cit tarek eumpeuyueng namiet. Nyan aneuëk geutanyoe dumna batat ureuëng. Ie kulah tapeusawa. Lé tapeusawa ie kulah alah ka na sani uroe nyoe. Tapeusawa ie kulah ureuëng untuk ureuëng tui seumayang. Beudôh aneuëk tanyoe jak toh ié lam kulah. Atoi manoe, kira manoe itong ié. Nyan dum batat. Tapi meunyoe tapoh uroe nyoe, meunyoe ilapor bak ureuëng chik, ureuëng chik lapor bak polisi, polisi jak drop tanyoe teungku. Dumna le guru-guru bak sikula, dumna le guru pengajian. Nyang geuseupôt murit kon sampai cacat hana, mulod pih tan. Tapi iba laporan. Leubeh-leubeh uroe nyoe cukup hati-hati bak tasambot. Batat ka keu batat hanjeuet tadeuet lé. Peulom tapoh. Tapi lôn